Tjiwaṋa, mwa yakurwa norusuvero ndu hi na posengo pomuraro wetu wOrukoze, imba matu ku yetere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Amu kaenda puna ami, omundu Omukuhenda Tamitiri, ya rire ohongi mumbu womurambo Kaserandu. Aruhe matu puratene konongo yozonongo, Mitiri Vakohotere Vi Wandjai, omundu Omukwendjandje. Ndino matu katara kovinenge mbi ri konyoka, omundu ku mo rihongere omahongwa omanahepero momuinyo. Indjo nguno Mitiri Ndjai, u tu tarere kepura ndino. Pe novinenge ovinanḓengu omundu mbi wa sokurihonga ohunga nonyoka nu u ute okuungurisa kutja ozongunḓe zoye momuinyo, nu maze ku vatere kutja u rire ove. Otja kozonongo tji za konḓonona, na ami omuini okuhoha ko mokutara nokukonḓonona ehupo ronyoka. Otjinenge otjitenga, onyoka i hukura otjivanda tjayo, nu tji ya hukura otjivanda hi i rira omutanda. Ove tji wa hukura ongaro onguru, u rira omutanda, omarundurukiro ngo, runduruka. Otjinenge otjitjavari, tji wa hakaene nonyoka mondjira, tji we i munu, u uta okuripura kutja mape ya rumwe ondjira ndji mba toora kayo ko, okutja ondjero. Okutja momuinyo, u uta okutarurura ondjero yoye kutja mai ku twara komuinyo poo mai ku twara konḓiro. Otjinenge otjitjatatu, ozonyoka tjiva ovimbunde mokukaenda kwazo, posia ze kavaza ku maze i. Okutja nao o hakahana, ngu parakata ngwi u pandjara ondjira poo u yata posi yondjira, posia ndji purukuta i teka, ndji honahona i kavaza. Otjinenge otjitjaine, onyoka tji ya utu okumunika mondjira yoye, ove u uta okuisa ko otjikara. Okutja momuinyo otjikara tjoye tja ozewa kombanda, u uta okupaha kutja nu mbi ri nawa poo otjikara me tupukisa tjinene poo mbi ri kombanda, tjaa mbi kayate posi yondjira nokukawira momirungutjise nomotutjiva. Okutja tarurura nao omuinyo woye noho nao. Otjinenge otjitjatano, onyoka i tjiukirwa kovineya. Okutja momuinyo kara katumba patjuka. Tara kutja omundu ouṋe mu mo yenene okukambura poo mamu haṋasana oviundiko vyomuinyo woye. O haṋasana oviundiko vyomuinyo woye kumwe na ngamwa ovandu avehe nao. Ovituve vimwe kavyo kuririrwa, vya tja tjondungu mai ku rumata momeho. Otjinenge otjitjahamboumwe, onyoka oyo oini i tjiukwa otjotjiṋa tji tji ungura nombepo poo tji tji ungura nozombepo. Okutja momuinyo nao mokukaenda u sokurihongera ko kutja nu indji ongamburiro yoye ove ku u ri ndjo. Hapo u ri nawa mu yo, poo pe noviṋa kaaṋi mbi mo hepa okuṱuna? Ngahino ozongaro zomuinyo ze ri vi momuinyo woye, mongaro yoye, oviungura vyoye mbi mo ungura nongamburiro yoye vi ri nawa, u ri momuhunga omusemba, poo tjarwe mo hepa okurunduruka nokukura mopambepo nokutarurura omuinyo woye, okurivarura nokuriyaruka kutja u ute okututumuna mbi ri pokukoka, otja kongamburiro yoye mu u ri. Otjinenge otjitjahambombari, onyoka tji mamu rwisa i tara move. Okutja momuinyo, mokuhupa kwoye, ko tji uta okutara movandu nao, okusiririka omeho movandu, okutara kutja nu ngu ri ye ouṋe, ngu he ri ye ouṋe. Ii, o pata pomeho tji mo hupu nao, ouye kau hitwa nekotu, ouye kau hitwa nekotu, kara katumba patjuka, mo nyonoka. Otjinenge otjitjahambondatu, onyoka i tara, nu ngunda ya tara nao, i nyomoka. Mape ku hongo ongunḓe onanḓengu motjitoho otjitjahambondatu, i tara, nu ngunda ya tara nao i nyomoka. Okutja okuhupa omuinyo wapeke, o private life, nu omuinyo woye wapeke, kutja u hupe omuinyo woye wapeke. Oviṋa vyoye avi kara kombanda, o riri mbi komangondo. Ovaherero vetu ve tja, ezumo ri turumikwa. O tjivisa outoṋi woye, o tjivisa okandjira koye komuinyo, o tjivisa ozondando zoye kovandu, kavandu avehe tji ve na ohange nokandjira rumwe ku wa toora. Okutja ku na okuhupa omuinyo wapeke uriri womotjikotji, mau tjiukwa i ove omuini novasupi ngahino mbu wa kambura. Posia tjinene nyoka popengi ka mo ze vaza mbari pamwe, ndatu, ine, popengi mo i vaza imwe uriri. Okutja nu ko tji hupa omuinyo woye nondando yoye ndjo, ovandu kave tji munu imbi oviungura vyoye, ozondando zoye nḓu mu ha mu ri mbi ovandu kutja nai mba toora ye, nai me katjita vi, nai me katjita vi. Iya, otjinenge otjitjamuvyu, onyoka ya tondwa ovandu, ovandu ve i tonda uriri, ovandu va tonda onyoka uriri. Posia otjiṋa otjiwa tji i hupa na tjo, kai tona omutima ohunga novandu mbe i tonda mbo uriri. Oyo i hupa omuinyo wayo okuyenda komurungu omberuke noho. I hupa ozombura ozengi ngandu ke 100, ngandu ko 80 ne 100 ngo. Okutja momuinyo, ovandu tji ve ku tonda ove notjikwaye na ove, opuwo tji mo hupu ove uriri nondjira yoye komurungu. Va vanga nao okukutonda, kave vangere nao okutara kwao. Va toorora nao, mo tjiti vi? Otjinenge otjitjamurongo, onyoka i nomukova omuwa, i notjivara otjiwa. Posia ovandu kave i vanga. Tji ve i munu, ovandu tji mave hangahanga, orondu ve i tira. Mape ya rumwe ovandu ve ku tira, tji ave kaisa mokukutonda mena rokutja mu notjiṋa tjimwe move rumwe tji tji ve tova. Ii, ngahino rumwe okukenakena kwoye ku ku ve tova kutja omuinyo mbu u hupa, poo ehupo roye, poo okandjira ku wa kambura ngo, poo okaenda nao momuinyo, outoṋi woye mbu ve ku rungisa, oviṋa avihe mbi rumwe mbi katjita kutja ve ute okukutonda. Otjinenge otjitja 11, onyoka kai hupu motjimbumba, i hupa oini uriri. Nu ove hapo okuvanga okuhupa motjimbumba, outoṋi waye? Tji wa hupu omuini uriri novandu ovasupi, umwe vevari, nu tja popengi o hupu omuini, mape tjiti vi? Imbi mbi ri ovikaṋena novinenge oviwa, ove na ami matu sokurihongera konyoka. Okuza kozonongo, na ami omuini okuhoha ko, kokutja tu rihonge okuhupa otjonyoka. Okuhepa uriri. Nambano tjiwaṋa, ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscriba komuraro wetu mbwi, o ha kaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.